Mikrotrotwa a kay pasé, avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé. Palé nou tibwen dè Ti-Bwa. Aben, Ti-Bwa pran dépa dépi an 76. Mé non a Ti-Bwa sé té Nèg Mawon. Mé kòm i pa té ka, Nèg Mawon la, ka pran Nèg Mawon, sé biten a vyé jan dè moun, ou konprann? Alò nou té oblijé chanjé non-la é nou ba'y non Ti-Bwa. Bon, jiska prézan nou ka pòté koulè-la toupatou. Nou ja ay an Frans, nou ja ay an Itali, nou ja ay jwé a Monaco, a Prince Albert, o Consul de France. Nou ja alé fè Foire de Paris entènasyonal, nou ay jwé, nou ka fè gwoka, nou ka fè tout biten konsa. Bon, avan nou té ka tounen a 200 pèsonn, 200, 206, 200 a la monté. Bon, kon la, éfèktif-la pati, pas tout moun-la pati an Frans, bon, yo fè fanmi a yo pati. Bon, nou ni dòt nouvo ka rantré, dòt jenn timoun la, dòt moun, mé nou ka kenbé, mé kenbé on asosyasyon, sa pa fasil. Bon, a pa mwen prézidan, an té prézidan avan, mé a pa mwen prézidan. Èskè sa fasil a mentyen on asosyasyon? Awa, jamè. Ou ka wè onlo pwoblèm menm. Pwoblèm si pwoblèm menm. Ki jan dè pwoblèm ou ka rankontré? Bon, ou pé jwenn on pwoblèm avè on zanmi, i pa vin jwé, ou ka fè kòlè. Alò, i té la ka gadé'w ka jwé, ka gadé'w. Bon, ou pé jwenn on boug ou di, ou a vin an soulyé nwè, i ka vin an soulyé wouj, jis pou anmèdé'w. Bon, é tout pèp-la, chimen-la ka vwè sa. É avè osi, nou tiré on dènyé CD, nou ka fè twazyèm albòm an nou a fè. Mé nou tiré on albòm, i ka kriyé, i ka di on délenkan. Sé biten a délenkan, sa vlé di, yo ka di nou a pwotéjé sa, arété sa, arété, kon mòso-la ka kriyé arété, arété, arété biten a délenkan-la, arété tout machin, tousa. Mé jiska prézan nou la, nou sé senté. Èskè sé on mwayen dè sansibilizé lé jenn kè zòt fè mòso-lasa? A ben wi, lé jenn enmé, en. Mé kòm moun la pa gè enmé gwoup a senté, vè Pwentapit, yo poko konnèt ka sa vlé di. Pou twouvé gwoup a senté, sé vè Labastè. Fò ou désann vè Labastè. Sé la gwoup-la ni présyon. Wi, mé an té ka di, zòt ba mòso-la non Délenkan. Bon. Èskè zòt fè sa pa rapò a lajénès? Bon, a pa lajénès, sé pou tout moun, en, tout moun délenkan kon la, en. É la, tout moun délenkan, touléjou délenkan, mé a pa lajénès sèlman délenkan, en. Mwen osi délenkan, tout moun délenkan, tout moun délenkan an fason a yo. Mé sé on biten ka pasé an fason sèvo, en. É sé sa nou ka, nou a arété, dépozé lézam, dépozé machin. É sé sa, en. Alò, pou rèvini a gwoup-la, ki jan zòt ka fè konpozé mizik a zòt? A ben, konpozisyon nou ka fè, sé la nou ka jwé, silon dé tèm-la. É jòdi-la, si nou ka prézanté koko, nou ké di, sa ké gajé, gajé koko. Aben nou, sé silon tèm-la nou ka prézanté a kannaval-la, nou ka fè CD-la. É nou té ni on mòso Chayé dlo a kalbas, lé zansyen. Nou fè tousa, nou té ni koton-la osi, gajé, gajé koton-la, gajé tout, en. Nou ka vwè tousa, fason nou, sa nou ka vwè adan touléjou. Touléjou, touléjou, koutim-la. Èskè zòt ni on slogan? A ben, slogan an nou, bon, sé tout moun, en. Tout moun an slogan an nou, tout moun enmé sa nou ka fè. Paskè lè zòt ka chanté, ni on pawòl zòt ka di souvan adan. É, a pa pi fò nou pi fò? Wè. A, sé pi fò nou pi fò. A ben wè. A pa pi fò nou pi fò, mé sé pi bon nou pi bon. Ou konprann? É sé sa, sé sa nou ka rivé. Èskè zòt ka touvé zòt kon diven-la? A ben, nou pi ki diven-la, pa di nou sa, diven ka tounen, en. Mé nou pi ki diven-la. Bouyant sé on piti koté. I ni sèlman twa gwoup a kannaval a Bouyant. Mé avan, nou pa té bizwen gwoup, nou té fè kannaval avan. Avan, té ni apéprè uit a nèf gwoup a Bouyant. Lé mawdi gra, travay a Bouyant. Apré sa, la sa ouvè, sa pran anplè. Tout moun la, nou oblijé rasanblé, alé toupatou. Mé sé on gwoup, nou sé on gwoup bon. Nou ka mèt bon vibrasyon an chimen. Nou vin fè moun vibré, patisipé. Sa ka chanjé lé zidé. Alò, tout sé jenn-la kè ou vwè avè nou la, ni onlo jenn pa la, yo an Frans. Mé yo ka sipòté, yo malad. Nou jwé Foire de Paris. Sé jandam ki té ka kouri dèyè moun. Pou té tiré moun dèyè Ti-Bwa. Avè gwoup Mass Moul Massif ki avè nou. Double Face té la osi. É sé pou sa Double Face ka di konsa, kòmkwa yo ka kriyé Double Face machin a son la. Mé prézidan Double Face la di mwen, zòt sé machin-la a senté la, a senté la. Alò sé sa, mé tousa nou ka fè, sé di byen. Mé an ka di'w, kréyasyon a Ti-Bwa, sé mwen avè dé, nou a dé gran mizisyen sèlman la. An isi la, ka ba nou 43 an nou la. Dépi an 76 nou la, nou a touvé dé ba, nou a touvé dé wo, nou a touvé onlo mizisyen. Chak jou mizisyen ka pati, ou chèché la dòt mizisyen, é tousa. Sa pa fasil, en. I ni zanfan ka lékòl, i ni sé ka travay, ka pléré, j'ai mal, j'ai ci, j'ai tout machin, tousa. Alò, mi vis-prézidan-la, nou, sé Choubo Iskay. Vis-prézidan, mété'w a koté an mwen, misyé vis-prézidan, ou konnèt tout, ki nouvèl a'w? Wi, sa kay, sa kay. Là, ça va faire 9 ans. Je suis en Ti-Bwa. Bon, j'ai déjà fait quand même pas mal de groupes de carnaval. Alò, mwen di'w, émisyon-la sé an kréyòl i yé, palé kréyòl ban mwen. Nou sé Mikrotrotwa kay pasé. C'est-à-dire que an ka di kè lontan adan Ti-Bwa, plus de 9 ans, kon an ka rèsté Bouyant, mé an ja kanmenm fè on bon palmarès, an ja fè bon dé twa gwoup a sono. Kasé sa, ou ka kasé sa. Kasé sa, ou ka kasé sa. Kasé sa, ou ka kasé sa. Ti-Bwa, Ti-Bwa, nou ka kasé ren a yo. Ti-Bwa, Ti-Bwa, nou ka kasé ren a yo. Si an la, Ti-Bwa, parce que an enmé kannaval. Et je dirais plus de 25 ans que je suis carnavalier. Ki ou pé di lé manm ki adan Ti-Bwa? An ké pé di yo kè sa pa fasil a fè kannaval. Nou la osi pou lajénès, paskè lajénès, sé pa la menm mantalité kè lajénès avan. Alò, nou ka tyenbé yo, sé on fason pou nou rèlyé yo a nou. Hey! Koupa! Ki jan mwen ké ba ou li? Hey! Atansyon, Ti-Bwa! Hey! Kitiki, kitiki, koupa! Oh! Hey, hey, hey! Fè pou Ti-Bwa la! Hey! Koupa! Atansyon! É, les gars, nou fè malad. Nou fè malad, nou di nou. Wè, mé nou pa pou alé la. Lésé moun-la, Jackie. Okipé, Jackie. Woulé, woulé, woulé. Aben, an ka di'w mèsi anlo, é la yo ké vwè rèpòtaj-la, yo ké tann nou sòti, nou pa sòti lwen, nou pasé Bouyant. Mikrotrotwa a kay pasé, avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyol, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.